Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó, lǒ, xó lómílómí, dɔn zinkpo towe. Ján ayǐ fɛɛ. Se dó mɔ gbɛ. Mawuxó xlá gbɛ jí dó fɔngbe mɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó lěhwenu lo kúdó gan e ɖo xixo wɛ é. È nɔ xo akpa dó nukɔn lo nɔ lɛ́ vɔ́ kan hun byɔ́ ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Yi fí yi fí ɔ́, é má nyí mɛ wɛ nɔ yi ná ɖo Danmɛ a? Nyǐkɔ ce ɔ́, mi gbɔ kpɔ́n ná ɖɔ mi ɖɔ un jlé è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Gold Adǎnnyanya, lobɔ mɛ e tunwun mì lɛ́ɛ lě e è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ bɔ é nɔ víví nú mì é, ADN Gold wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ. Ɛɛn, nǔ e jɛ xlóxló din é ɔ́, xwe ɔ́ ɖíe bló ɖokpó e. É jɛ xá lobɔ mǐ ná sɔ́ lo lɛ́ sɔ́ wá dó gesí nú mi, Sedómɔgbɛ. Totín tɔn lɛ́ɛ kpó nyi kpó wɛ ɖo kpɔ́ gan yɛ nu din. Mɛ ce lɛ́ɛ, doo nú mi. Fí e mi gosín é ɖíe lín kpɛɖé lo e, lobɔ mi ka wá agba mǐtɔn sá fí, lobɔ ADN kpó mi kpó ɔ́, mǐ ná ɖó alisá kpɛɖé. Ná bɛ́ sín nya ce ɖagbe ɖagbe tɔ́ mǐtɔn élɔ́ jí bó wá byɔ́ ɛ ɖɔ un jlé vǐnɔ nú wɛ fí ɔ́ nyɔ́ gbeɖé, é ma ná dó éɖée gesí nú yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ a jí. Énɛ́, è nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Ajǎvún Lucien Roch, bɔ un gosín Tanta ɖo Agbanyízun kan mɛ. Nú a nǎ se nyǐkɔ ce ɖo nǔwa ɔ́ jí ɔ́, a nǎ se Mawulé Ajǎvún. Énɛ́, nɔví mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn gosín Agbanyízun kan mɛ, Danmɛ lɛ́ɛ nɛ́ ǎ cé. É mɔ̌ wɛ dó. Hǔn fɔngbe ɔ́ ná, é ná cɛ lɛ́ ɖo fí é nɛ́ mɛ. Ɖo nǎ hwe wɛ ǎ, a nǎ ba ɖě kpo ǎ. É nyɔ́, mi a gosín Danmɛ lɛ́ɛ kɔn lobɔ nya mǐtɔn e ɖo akpá ce xwé fí é ɔ́, éyɛ́ ná dó éɖée gesí ɖo aɖisí ce xwé ɔ́ ɖe. Énɛ́, bɔ nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Toyími Dɛglá Avɔa Camille. Ya gbɔn jí ɖokpó, Maxí nɛ́ ǎ é. Céɖécéɖé tɔn, Maxí mɔ só wɛ, é nyí Maxí ba só kpo ǎ. Cígi, é sɔgbe nɛ́ ǎ cé. Éyá nɛ́ ma. É nyɔ́, bó dó gbe ɔ́ yi. Hǔn Sedómɔgbɛ jí ɔ́, nyǐkɔ e è tunwun nú mì ɔ́ wɛ nyí Toyími Dɛglá Avɔa. Énɛ́. Mɛɖaxó mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn Toyími Dɛglá Avɔa. Ée midɛɛ lɛ́ɛ dó miɖée gesí kpé ɔ́, nya ɖokpó tíìn lobɔ anyǔ tɔn wé. Caméraman ce mɔ ɛ. Tóɖómítɔ́ lɛ́ɛ, yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ Sedómɔgbɛ tɔn lɛ́ɛ ɖésú lɔ ɔ́ mɔ tunwun. Nɛ̌ è ka tunwun gbɔn a jí ɔ́, mi dó miɖée gesí. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi lo gbɛ gbigbɔ. Nyǐkɔ ce nɔ nyí Hunsa Hwɛtɛ́hu C. Frank. Bɔ ɖo Sedómɔgbɛ jí ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ lé Hwɛtɛ́ Hunsa, nyǐkɔ ce nɛ́. Fí e un ka gosín din, un gosín Ɛkpɛ́ Cɔ́nví ɖo Ɛkpɛ́ sín kan mɛ, ɖo Sɛmɛ-Kpójí sín kan mɛ dɔ̌n nɛ́. Mi gosín Ɛkpɛ́ Cɔ́nví. Danialou sín nɔví ɖé jɛ́n a nyí dandandan. Ɛɛn, dandandan, mɔ̌ wɛ. Hǔn mi tunwun Sagbohan fɛ́ɛ. Fɛ́ɛ. Xɔgbónutɔ́ wɛ ɖo Danmɛ gbe dó wɛ xwíxwí lě nɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ. É xwí ɔ́, mi ɛ ná ɖɔ mɛ. Mi yóò ɖiɖɔ wɛ hwɛ̌. Énɛ́, mɛ ce lɛ́ɛ, yě dó yěɖée gesí. Ani ka nyí Sedómɔgbɛ a jí? Nǔtɛ́ yě ka nɔ bló? Wǔvɛ́ tɛ́ tɛ́ yě ká se káká jɛ din? Hudó tɛ́ tɛ́ yě ká ɖó? Ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ un jlé nǔ e sín kan mǐ jló ná vlɔ́n nú mi gan yɛ hwenu é nɛ́. Tlóló cawun ɔ́, ná kanbyɔ́ mɛɖaxó mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn Avɔa ɖɔ un jlé, tɛ́ ka nyí Sedómɔgbɛ a jí? É hɛn ná tínmɛ mǐ kpɛɖé a? Sedómɔgbɛ ɔ́, Mawuxó ɖɔ dó gbɛ ɔ́ jí. Mawuxó ɖɔ dó atɛ e gbɔn gbɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ jí dó fɔngbe mɛ. É wɛ. Mi a vlɔ́n kpɛɖé ná. Ɛɛn, nǔ e ɖɔ é ɔ́, é sɔ́ byɔ́ ɖɔ mǐ ná dó nǔ gěgé jí ǎ, lo ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖé, tɛ́ ɖɔ è ka ɖe bó ɖɔ se dó mɔ gbɛ? Tɛ́ è ka nɔ se bó nɔ mɔ gbɛ ɔ́? Nú a se Mawu sín xó ɔ́, a nǎ mɔ gbɛ. Hǔn se a se, bó wa ɖ'é jí ɔ́, a nǎ mɔ gbɛ. É ɖɔ wɛ mǐ ɖe. Lo ɔ́, ɖě mǐ ma ka si dlɛ́n énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí, mǎ si dlɛ́n kan nú énɛ́ bǐ xwíí ɖo wěma ɔ́ jí ǎ é ɔ́, bó sɔ́ nyǐkɔ énɛ́ ná ǎ é ɔ́, mǐ gbɔ wá ɖɔ Sedómɔgbɛ. É má nyí mɔ̌ ǎ ɔ́, a se, bó wa ɖ'é jí ɔ́, a nǎ mɔ gbɛ. É ɖɔ wɛ mǐ ɖe. Sedómɔgbɛ ɔ́, è se bó zán d'é jí ɔ́, è nɔ mɔ gbɛ. Mǐ ka se ɖɔ nǔwa ɖó kpɔ́ agun Xɛvie Denu tɔn, agun Baptiste ɖo Xɛvie Denu é tɔn kpódó gbɛ̌ kplékplé axɔ́sú mɔ do ná ma ka ɖó nu ɖ'é mɛ DCW tɔn kpó wɛ dɔn Sedómɔgbɛ ɔ́ tɔ́n, bɔ vǐ yɛ̌yɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn jɔ. Yɛhwenɔ Hunsa, mi tínmɛ mǐ kpɛɖé. É nyɔ́, xó ɔ́ jɛ́n nɛ́ mi ko ɖɔ nɛ́. Lo ɔ́, mɛ e nɔ kpé nukún dó nǔ mɔ̌kɔtɔn wú ɖo kplɔ́n wú ɖo agun Xɛvie Denu tɔn jí ɔ́, éyɛ́ ná ɖɔ akpá ɖokpó. Nyɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ azɔ̌ e ɖo Sedómɔgbɛ ɔ́ mɛ, bó kpan ta DCW é ɔ́, é wú wɛ nyɛ ná kɛ nu dó, ɖó DCW nɔ kpé nukún dó nǔ gěgé wú, bɔ mɛ bǐ tunwun. Lo ɔ́, alɔnlyɛ́nlyɛ́n sín azɔ̌wiwa ɖo mɔ taglomɛ ɖo asínánɔ jí, nǎ dó ɖɔ xó dó kan jí, nǎ dó yí xó dó kan jí, nǎ dó sɔ́ nǔ nú xó mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nyí nǔ bɔ DCW lɔ nɔ lɛ́ vɔ́ ɖó alɔ ɖ'é mɛ kpɛɖé kpɛɖé. Hǔn ɖěe nǔ ɔ́ jɛ jijɔ jí xlóxló énɛ́ ɔ́, é wɛ mǐ kpɔ́n bó ɖɔ lé éeǒ, mǐ ná ɖo DCW ɔ́, akpá e ná nyí mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn bɔ mǐ ná bló é ɔ́, é wɛ ná nyí ɖɔ lé mǐ ná kpé nukún dó akpá énɛ́ wú kpɛɖé, cóbónú mǐ kó ɖo yiyi wɛ bónú è wǎ mɔ nǔ e wú è nǎ dó wa azɔ̌ ná lɛ́ɛ ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, énɛ́ ɔ́, è nǎ kán xwé ná. Hǔn aklasú agangan wɛ ta afɔ nǔkúkú jí, lo ɖɔ vo wɛ mì vo, bó sɔ́ kankun. Hǔn Sedómɔgbɛ jɛ nǔɖé do ǎ. É aɖisíxwé ɔ́, é ɖo mɛjɔmɛ lɛ́ɛ lɔ mɛ. É lɛ́ amyɔxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɔ́ pɛ́pɛ́pɛ́. Hǔn yɛhwenɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn e gosín Agbanyízun kan mɛ é ɔ́, éyɛ́ ná tínmɛ akpáxwé énɛ́ nú mǐ kpɛɖé. Lo ɔ́, nǔ e un ka ba ɖɔ un jlé ní tɛ ɖɛ̌ jí é ɔ́, è ɖɔ agun Baptiste ɖo Xɛvie Denu é bó lɛ́ ɖɔ DCW é. Mi ná tínmɛ xókwín sɛ́ ɖó kpɔ́ sɛ́ ɖó bǔ énɛ́ lɛ́ɛ, mi ná tínmɛ nú yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ ce lɛ́ɛ kpɛɖé, có ná vlɔ́n kan nú xó ɔ́. Ɛɛn, nú è ɖɔ agun Baptiste tɔn e ɖo Xɛvie Denu é, bó ka ɖɔ DCW ɔ́, Énɛ́. DCW ɔ́, é ɖo dɔ̌n bó nyí gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ do ná ma ɖó nu ɖ'é mɛ ɔ́ é ɔ́, mɛ e ɖ'é nu lɛ́ɛ é ɔ́, Mawusɛntɔ́ lɛ́ɛ wɛ. Yě ká nyí Mawusɛntɔ́ é ɔ́, mǐ lɔ ɔ́ mɔ̌ ɖo dě ɖi agun ɔ́, nǔ e mǐ ná wa bɔ Mawuxó ɔ́ é ná gba kpé gbɛ ɔ́ jí é ɔ́, mǐ lin tamɛ ɖó kpɔ́, lobo zɔn jí, bɔ zinzɔn jí tɔn mǐtɔn ɔ́, nǔ e nyí nǔ bɔ gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ do ná ma ɖó nu ɖ'é mɛ ɔ́ ná wa ɖo azɔ̌ akpá énɛ́ ɔ́ xwé é ɔ́, é tunwun lobo tɔ́jú, bɔ mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ tɔ́jú e nyí mǐtɔn, mǐtɔn ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí, agun ɔ́ tɔn wɛ nyí ɖɔ jí, éyɛ́ ná ɖɔ xó ɔ́, xó e è nǎ sɛ́ dó gbɛ ɔ́ jí é ɔ́, éyɛ́ wɛ ná nɔ ɖɔ, bɔ gbɛ̌ta axɔ́sú mɔ do ná ma ɖó nǔɖé mɛ ɔ́, éyɛ́ ná wa azɔ̌ ɖó gbe e mɛ è ɖɔ xó ɔ́ dó é ɔ́, ná wa azɔ̌ ɖó gbe ɔ́ jí. Nɛ̌ wɛ è ka ná bló gbɔn bɔ é ná nyɔ́ se? Énɛ́. Lobo ná lɛ́ vɔ́ vlɔ́n kan ná bɔ mɛ e ɖo wɛ̌kɛ́zo ɛnɛ lɛ́ɛ jí é bǐ xwíí ná se ɔ́, é ɖo así tɔn? Un jǎwe. É ná vlɔ́n kan ná. Hǔn lě e è nǎ wa gbɔn, lobɔ xó énɛ́ e è ɖɔ è yi nɔ fí ɖé lo hún nyɛ ɔ́ é ɔ́, é ná gba kpé gbɛ ɔ́ bǐ jí ɔ́, azɔ̌xwé DCW ɔ́, é nɔ gɔ́ alɔ nú énɛ́ ɔ́. É wɛ nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Bɔ mi ɖo kpɔ́ bó ɖo alɔ ɖo alɔ mɛ bó ji yɛ̌yɛ́ ɔ́ bɔ é ɖó xwe ɖokpó. Xwe ɖokpó nɛ́ é ɖó nɛ́. Mi ka hɛn ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ flín yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ ce lɛ́ɛ azǎn e gbe mi bɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é a? Ɛɛn, azǎn e gbe mǐ bɛ́ é ɔ́. Na vɔ́ tínmɛ kpɛɖé. Sun ɖě tɛ́ mɛ mi ka bɛ́? Mǐ ma ko liyasun mɛ din a? Azǎn nabí gbe liyasun ɔ́ tɔn mi ka bɛ́? Xwe ɖě tɛ́ xwe mi ka bɛ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn? Nǔ e ba te yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ ce lɛ́ɛ ɖe nɛ́. Énɛ́. É bló xwe ɖokpó din, Énɛ́. bɔ mǐ bɛ́ nǔwiwa mɔ̌hunkɔtɔn. É ka tɛ ɖɛ̌ jí, ma ɖɔ jí azǎn 14gɔ́ liyasun xwe e wá yi é tɔn mɛ wɛ mǐ bɛ́, lobo bló yɛ yíyí sín nǔwiwa nukɔntɔn ɔ́. Ɖo Xɛvié denu ɔ́ jɛ́n mǐ lɛ́ vɔ́ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ ɖe. É lín dó agun e xó ɖɔ è ɖe ɖěbǔ ǎ, mǐ nɔ zunkan ɖé mɛ bó wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, bɔ é nyɔ́ kpɔ́n káká. Nǔ ɖě nǔ ɔ́ nyí gbɔn ɔ́, éé nɛ́. Bɔ ná ɖɔ nú yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɖɔ lé yě hɛn ɔ́, è nǎ kpɔ́n yɛ nukɔntɔn ɖě mǐ yí ɔ́, mǐ ná ko nǔ kpɛɖé, ɖó mǐ ko tunwun nǔɖé bló ɖé dín hwe ɔ́ nu ǎ. Yɛ mɔ̌hunkɔtɔn atɛ ɔ́ jí din bɔ ní è ba, è hɛn ná mɔ ɖɔ mǐ ɖe nɛ́ mɛ. É ɖo fínɛ́. Énɛ́. Hǔn mɛɖaxó mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn e ko nyí dan mɛ é ɔ́, é wɛ mǐdɛɛ lɛ́ɛ mǐ ná ná xó bɔ é ná tínmɛ nú mi kpɛɖé lě e nǔ ɔ́ nyí gbɔn é, ɖó e ɖɔ kpɛɖé ɔ́, mǐdɛɛ lɛ́ɛ lɔ, é lɔmɔ̌ ná ɖɔ kpɛɖé. Otɔ́ nɔ zɔ́n nǔ mɛ bɔ é nɔ kpɛn mɛ ǎ. Hǔn, nú a kpɔ́n Matíe sín wěma ɔ́ ta tɔn 28 mɛ, xixamɛ tɔn 18 hɛn yi 20 dɔn ɔ́, é ɖɔ mi yi, bó sɔ́ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ dó zun ahwanvú ce ná. Azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é sɔ́ dó así nú agun, bó sɔ́ dó así nú ɖokpó ɖokpó mɛ e nyí Mawu ví lɛ́ɛ é tɔn. Ée mǐ ka yi kplé ta ɖo agun e ɖo Xɛvié jí é ɔ́, mǐ ɖɔ mǐ lɔ ɔ́, mǐ kún ná gɔn azɔ̌ énɛ́ wa gbeɖé ó. Bɔ mǐ bɛ́ azɔ̌ ɔ́ lɛ́lɛ̌ dó mǐ ɖo fínɛ́, xwé lɛ́lɛ̌ dó mǐ é ɔ́, mǐ gbɔn xwé ɖokpó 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 gbe. Mɛ e ná yí mǐ lɛ́ɛ é ɔ́, è yí mǐ; mɛ e ná sɔ́ glankpa, ma ɖɔ, bɔ ná sɛn ta nú mǐ lɛ́ɛ é, è sɔ́. Bɔ mǐ bló káká nú xwe nabí ɖé, bó ka lɛ́ vɔ́ wá jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ: Fí e mǐ ɖe din é ɔ́, mǐ ka hɛn mǐ ná vlɔ́n kan nǔ élɔ́ kpɛɖé ǎ é, lobo nú é kún sɔ́ ná nyí mɛ e ɖo fí énɛ́ lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ mǐ ná ɖɔ Mawuxó ɔ́ ná ó. Hǔn mi ná ɖɔ bɔ é ná kpé gbɛ ɔ́ jí. Énɛ́. Hǔn ɖó ée mɛɖaxó ɔ́ ja xó ɖɔ gbé ɔ́, é ɖɔ jí lé: Jeluzalɛ́mu wɛ mǐ ná ɖɔ ɖe, bó ná yi gbɔn Judée, bó gosín Judée ɔ́, ná yi Samalíi, bó ná gbɔn gbɛ ɔ́ bǐ jí. Hǔn linlin énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ɖɔ hǔn mǐ ná ɖɔ dó gbɛ ɔ́ bǐ jí. Fí e linlin ná dó ɖɔ xó dó kan ɔ́ jí ɖe ɔ́, linlin énɛ́ ɔ́ wá ɖe é nɛ́, bɔ mǐ wá yi su DCW ɔ́, bó byɔ́ alɔ ɖo alɔ mɛ xá ɛ. Énɛ́. Bɔ ɖéé ɖésú ɔ́ ko nɔ wa azɔ̌ dó adɔ̌kíjé nú gbɛ ɔ́ sín omɔ ɔ́ wú, bɔ énɛ́ wɛ azɔ̌ tɔn bɔ é bí zo n'i é ɔ́. Bɔ mi ɖɔ mi hɔn yi sú i ɔ́. Énɛ́ ɔ́, é ná zé nǔ ɔ́ xá mi, bɔ é ná nyí nǔjɔnǔ. Mɛ ce lɛ́ɛ, un ɖɔ un jlé toké wɛ ɖu we, lo flé nukúnmɛ. We ca vo ɖíe, byɔ́ Wɛn Ɖagbe sín we ca ɔ́ mɛ yi. Mɛ ɖě tɛ́ tɛ́ wɛ Sedómɔgbɛ ka kan tawun? Ée nɛ́, gede hunsú wɛ gba avɔkan bɔ jɔhɔn xwe bǐbɛ́ gbé. É ná hwedó to ɖé ǎ. Ní mɛ ɔ́ ko gbɛ se Fɔngbe kpowun ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná ɖótó Sedómɔgbɛ. Bɔ ɖo Sedómɔgbɛ jí ɔ́, mǐ nɔ́ ɖɔ xó nú mɛ e ko ɖi nǔ lɛ́ɛ, bɔ é ná hɛn nǔɖiɖi yětɔn lí dǒ. Ɖo Sedómɔgbɛ jí ɔ́, mǐ nɔ́ ɖɔ xó nú mɛ e ma ko ɖi nǔ ǎ lɛ́ɛ, bɔ è nǎ tunwun Jezu, bó ná ɖi nǔ n'i, bó ná mɔ tɛn bó ɖu ɖagbe e ɖo Jezu mɛ lɛ́ɛ sín le. Agbɔ̌n ɖokpó. È nǎ mɔ tɛn bó ɖi nǔ n'i, lo ná ɖu ajɔ ɖagbe e ɖo mɛ e se tónú n'i lɛ́ɛ é ɔ́, è nǎ ɖu le tɔn, bɔ mi ɖɔ din. Din ɔ́, nǔ ɖokpó ka fínɛ́ bó flɛ́ mɛ ɖe fínɛ́. Nyɛ ɖésú un byɔ́, un zé pantalɔn ce bó dó, lo jɛ Jezu Jezu ɖɔ jí ɔ́, un ma ko ɖi nǔ Jezu nɛ́ a? Mɛ lɛ́ɛ nɔ ba sin dó ahanzɛ́n mɛ tɛgbɛ. Mǐ ka ɖo te káká bó ní húzú ahan ɔ́, é ko nyí ahan gbeɖé ǎ. É nyɔ́, mi bo ɖó nukɔn yi. Hǔn sin ba dó ahanzɛ́n mɛ nyí ahan ǎ. Énɛ́. Ényí ɖɔ è nǎ tunwun Jezu ɔ́, afɔ ɖé afɔ ɖé wɛ é ɖó bɔ è nɔ ɖe. É wɛ nyí ɖɔ lé mǐ ɖó ná tunwun ɖɔ lé Jezu ɔ́ Mawu wɛ bó nyí Mawu ví. Ée é wá gbɛ fí é ɔ́, nyɔ̌nu ɖo alɔ jí Mali sín xomɛ wɛ è ji i ɖe. Mǐ ná ɖɔ nyɔ̌nu ɖo alɔ jí Mali wɛ ji i. É zán gbɛ blɔ̌ ma ɖo wǔ, có ɔ́, è wá xwé e dó aklúzu jí, ɖó é ɖó ná sú axɔ́ nú hwɛ e gbɛtɔ́ lɛ́ɛ bǐ hu é. Nǔ ɖokpó e Mawu ba ɖɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ ní bló é ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ lé è ní ɖi nǔ ɖɔ sín xwe 2000 bɔ kpɛɖé ɖ'é jí alǒ kpɛɖé hwe sín mɛ din ɖíe ɖě Jezu kú ɔ́, hun tɔn ɖě kɔn nyi ayǐ hwenɛ́nu ɔ́, é kpé bó ná sú hwɛxɔ́ émítɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí. Nú mɛɖé ɖi nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ énɛ́ ɔ́, é húzú jɛ Mawu ví. Bɔ din ɔ́ kplɔ́n é jɛ zomɛ vɛ. Zomɛ vɛ, énɛ́, zomɛ vɛ. Bɔ é húzú jɛ Mawu ví, bɔ bɛ́ sín gbe énɛ́ gbe ɔ́, énɛ́ ɔ́, é hɛn ná jɛ nǔkplɔ́n jí kpɛɖé kpɛɖé, bɔ nǔ e ko nyí walɔ gblégblé bó ɖo fɛn tɔn nu lɛ́ɛ é ɔ́, é ná jɛ yě ɖe kpo jí. Ényí ɖɔ lé soɖabi ɔ́, zɛ̌n tɔn mɛ wɛ é nɔ dɔ́ ɖ'ayǐ vlafo ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná jɛ lǐtli ɖokpó ɖokpó nu jí, káká é hɛn ná wá nu vlɔ́, káká é hɛn ná wá nu kɔ́fu ɖokpó. Bɛ ée. Bó ná jó dó bǐ. Ée nukɔn yɛ ná wá, é ná wá jó dó bǐ. Énɛ́. Xwíxwí ajǎ tɔn é ná, é ná kɔ nyi kɛn. Ényí ɖɔ lé dandan ɔ́, é má nu soɖabi ó ɖɔ wɛ un ɖe ǎ. Ée wo, énɛ́ ɔ́, wɛ un ɖe kpowun. Énɛ́, ɖó é kúnkplá énɛ́ ɔ́, Sedómɔgbɛ ná wá ná ɖo kplɔ́n tɔn lɛ́ɛ mɛ. Énɛ́ mɔ̌. É kúnkplá soɖabi ɔ́. Mi ná kɛ nu d'é wú. Mǐ ná wá kɛ nu d'é wú fɛ́ɛ. Hǔn ɖo akpáxwé énɛ́ ɔ́, lě e é nyí gbɔn é nɛ́. Lo ɔ́, nǔɖé lɛ́ɛ nɔ lɛ́ vɔ́ wá jɛ ɖo to mɛ, bɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ ca lě ɔ́, mɛ gěgé nɔ ɖɔ xó d'é wú waya waya. Xó tɛ́ wɛ Jezu ka lín dó xó mɔ̌hunkɔtɔn wú? Sedómɔgbɛ nɔ yi fínɛ́. Sedómɔgbɛ nɔ yi fínɛ́, lobo nɔ ɖɔ xó dó xó énɛ́ lɛ́ɛ wú. Bó nɔ ɖe adɔ ná. Nɔ ɖe adɔ ná, bó nɔ xlɛ́ ɖɔ nǔ e Mawuxó ɔ́ ɖɔ dó nǔ lě ɔ́ wú ɔ́ ɖíe, nǔ e mǐ ɖó ná bló ɔ́ ɖíe, nǔ e mɛ élɔ́ bló ɔ́ nyɔ́ ǎ, nǔ e mɛ élɔ́ bló ɔ́ nyɔ́, lě mǐ ka ɖó ná bló gbɔn ɔ́ ɖíe, mǐ nɔ kɛ nu dó nǔ. É ka wá gbɔn lě e è nǎ xwedó Jezu sɛ́n ɔ́ jí ɔ́, mi nɔ ɖe mɔ̌ tɔn nú mɛ. Énɛ́. É nyɔ́. Yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́, un dó gbe nú mi, bó ɖɔ un jlé mǐ kpó nukɔn yi ɖǒ wɛ, mi kan flɛ́ mɛ. Ényí kplá bɛ́ mɛ mi ɖe bó ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe a jí ɔ́, a ɖe ɖo atín ɖé sá vlafo bó ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá bó ɖo yɛ ɖagbe élɔ́ kpɔ́n wɛ a jí ɔ́, adě un ná ɖɔ nɔ jlé hwi ní kan flɛ́ mɛ fɛ́ɛ, lobo gó. Mɛɖaxó mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn Frank, un kpo ɖo gǔdo mitɔn. Bó ní un ka wá yi ɖisa lo yi YouTube jí ɔ́, ntɛ́ un ka hɛn ná ɖó te kpɔ́n bá yi YouTube ɔ́ jí tɔn? Énɛ́, nú mi wá YouTube jí ɔ́, ɖi kpɛ́vɔ jí wɛ mɛ. Bíbídí. Nukɔn nukɔntɔn ɔ́, nǔ nukɔntɔn e mǐ bló ɔ́, é wɛ nyí yɛ ɖibla yi 12 mɔ̌ bɔ è xo yěɖɛɛ kplé, bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Sedómɔgbɛ Mawuxó flágbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. Nǔ wegɔ́ e mǐ bló ɔ́, é wɛ nyí Wɛn Ɖagbe ɔ́ cékécéké tɔn. Kléwún tɔn nɛ́ un ɖɔ wá yi din nɛ́. Lo ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ zé Wɛn Ɖagbe ɔ́ lo yi ba takín lo li d'é mɛ, lo yi ba ayoma. Mi yí agbɔ̌n jí, mɛɖaxó Frank. Mi ɖɔ zan ɖé din bó ɖɔ un jlé Wɛn Ɖagbe cékécéké tɔn. Lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́, photocopie tɔn ɖé wɛ a? Ɛɛn, è nǎ ɖɔ nǔkpɔ́ndónǔ kabí nǔvlɛ́nǔ ɔ́, é hán. Lo ɔ́, é nɔ nyí pɛ́pɛ́pɛ́ wɛ a? É wɛ nɔ nyí pɛ́pɛ́pɛ́ gbeɖé ǎ. Mi ɖó nukɔn yi. Hǔn mɛɖé lɛ́ɛ nɔ yi ba takín lo nɔ li dó Wɛn Ɖagbe ɔ́ mɛ. È nɔ ba jɛ bó nɔ kɔn d'é mɛ, lo nɔ lɛ́ kɔn súkle d'é mɛ, lo nɔ lɛ́ ba léké lo nɔ ja d'é mɛ. Ayi. Bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ nɔ cí gudu jɛ. Bɔ é ɖo adɔn gudu nɛ́ sí. É ɖo adɔn gudu nɛ́, bɔ énɛ́ ɔ́ nyɔ́ ǎ. Hǔn mǐ sɔ́ lo ɖe adɔ ná, lobo ɖe lo kán zin tɔn zin, kán sa tɔn nú sa. Un ɖi ɖɔ yɛ cɛ́jú 10 mɔ̌ alo 12 mɔ̌ tɔn, ɖibla yi 13 mɔ̌ wɛ mǐ dó bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ná. Énɛ́ ɔ́ wá yi ɔ́, mǐ wá ɖɔ xó dó dodónu nǔɖiɖi tɔn lɛ́ɛ wú, bɔ mǐ ɖe adɔ nú, mǐ hun nu sín nǔ mɔ̌kɔtɔn nu. Bɔ énɛ́ gúdo ɔ́, énɛ́ ɖésú ɔ́, mǐ ná ɖɔ yɛ ɔ́ é ɖibla yi 15 mɔ̌ bó ɖo dɔ̌n, bɔ mi sɛ́ dó bɔ mǐ sɛ́ dó atɛ ɔ́ jí. Atɛ ɔ́ jí. Bɔ énɛ́ gúdo ɔ́, mǐ wá zé Mawuxówéma ɔ́ lo, lobo jɛ wěma ɖokpó ɖokpó ɖe adɔ ná jí. Mǐ nɔ sɔ́ wěma, lobo nɔ xlɛ́ ɖɔ mɛ̌ ka wlán wěma ɔ́, hwetɛ́nu è ka wlán wěma ɔ́, mɛ tɛ́ lɛ́ɛ ka nyí gbɛtɔ́ nukúnɖéjí e ɖo wěma ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, étɛ́ wú wɛ è ka wlán wěma ɔ́, nǔnyawlí tɛ́ ká nyí wěma ɔ́ tɔn, nɛ̌ Klísu ka nyí ɖiɖe xlɛ́ gbɔn wěma ɔ́ mɛ? Mǐ nɔ ɖe adɔ nú nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bó nɔ ɖe xlɛ́. Énɛ́ ɔ́, akpáxwé ɖěvo nɛ́, bɔ mǐ bɛ́ sín Bǐbɛ́mɛ sín wěma jí, bɔ égbé din ɔ́, mǐ ko fó Samuwɛ́li sín wěma wegɔ́ ɔ́ din, bɔ égbé alo sɔ énɛ́ ɔ́, é ná yi atɛ ɔ́ jí. Bɔ nǔ gǔdo gúdo tɔn e ɖo fínɛ́, bó nyí yɛkpínkpɔ́n kplékpɔ́ mɛ ɖěvo ɔ́, é wɛ nyí nǔ e ɖo jijɛ wɛ ɖo to ɔ́ mɛ lɛ́ɛ ɔ́, étɛ́ wɛ Mawuxó ɔ́ lín d'é wú? Mǐ nɔ lɛ́ kɛ nu dó énɛ́ lɛ́ɛ wú kpɛɖé kpɛɖé. Énɛ́ lɛ́ɛ ɖo fínɛ́. Nǔ e è yi dɔn ɔ́, nǔ e mɔ gbé wɛ è jǎwe ɖo atɛ Un ɖó mɔjɛmɛ ɖokpó. È kpɔ́n nǔwiwa mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, bó kpɔ́n xóɖiɖɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔ e ɖo jijɛ wɛ é, nǔ e mɛɖé wa é, nǔ e Mawuxó ɔ́ ɖɔ dó énɛ́ ɔ́ wú é ɔ́, mi ɖɔ mi nɔ sɔ́ ɖě ɔ́ bɔ dó ɖě ɔ́ wú. Mi nɔ sɔ́, mi dɔn sín dɔn, mi nɔ sɔ́ wá bɔ dó Mawuxó ɔ́ wú, lo nɔ kpɔ́n nǔ kpɔ́n mɛ bó ɖɔ kpɔ́n nǔ énɛ́ sɛ́ dó. É ka vlɛ́ xó e Mawuxó ɔ́ ɖɔ é a? Lɛ̌ngbɔ́xɔ́tɔ́, un ɖɔ nǔvú a? É xó ɔ́ ɖɔ jɛ́n a ɖe. Xó ɔ́ ɖɔ jɛ́n a ɖe yě. Tlélé. Hǔn mɛɖaxó mǐtɔn afɔ ǎ, lě mi nɔ wa nǔ gbɔn é ɔ́, é zɔ́n lobɔ gbɛtɔ́ ɖéɖe lɛ́ɛ nɔ xwedó mi. Mɛɖé mɛɖé lɛ́ɛ, atɛ mitɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, yě ɖo gǔdo mitɔn. Ní mǐ ka yi atɛ lɛ́ɛ kpáxwé ɔ́, gbɛtɔ́ nabí ka ko ɖo gǔdo mitɔn? É nyɔ́, é ná jɛ nú ye. Nú kanbyɔ́ énɛ́ ɔ́, ná jó xó nú mɛɖaxó Hwɛtɛ́hu. Yovo yovo ɔ́ ɖíe ma hɛn kwɛ ɖé wá nyɛ, bɔ é nɔ zán ɖé, kwɛ ɔ́ nɔ jlé mǐdɛɛ lɛ́ɛ, mi á mɛ ɔ́ hɛn kwɛ ɖé wá, abí éyá mi nǎ ɖɔ kwɛ xɔ ɖu mɛ bɔ. È nɔ ɖɔ lɛ́ bǐ hwi ɖo, kan nu a. Ɖó ɖ'ayǐ ɔ́, technicien ce ɖɔ nú mì ɖɔ jlé, é ɖɔ yovo yovo bonsoir ɔ́, yovo lɛ́ɛ nɔ ná kwɛ mɛ. Mɔ̌ wɛ yǎ yí. Ɛɛn, mɔ̌ wɛ, mɔ̌ wɛ. Amɔ̌ din ɔ́, nǔ ká sɔ́ mɔ̌ dín tó dín. É nyɔ́, mi ɖɔ xó nú mi. Nú mǐ yi Facebook jí ɔ́, gbɛtɔ́ 491 é wɛ ɖo mǐ xwedó wɛ. Nǔ e ka zɔ́n bɔ é nyí dó mɔ̌ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé mǐ wá sɔ́ nukún mǐtɔn bǐ xwí bó kpannta YouTube jí, lobo nɔ sɛn nǔ e yɛ mǐ sɔ́ nyi YouTube jí lɛ́ɛ ɔ́ kpɛɖé kpɛɖé tɔn, lobo nɔ sɔ́ nyi Facebook ɔ́ jí, bɔ mǐ sɔ́ nɔ kán wezun dó gǔdo tɔn mɔ̌ ǎ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ mɛ gěgé ma sɔ́ ɖo dɔ̌n din ǎ. Nú mǐ byɔ́ atɛ mǐtɔn YouTube jí ɔ́, gbɛtɔ́ 911. 910 bɔ nukún ɖokpó kplɛ ɖe jí. É wɛ ɖo mǐ kplá dó. É wú, gogo flɛ mɛ ɖe fínɛ́ lobɔ atɛ yɛ nu se mɔ ɛ nɔ xo mɛ nɔ hú mi kpɛɖé. Yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ mi a mɔ nɔ jí lé Sedómɔgbɛ ɔ́ jí ɔ́. Mi lɛ́ flín lé nkɔ mi ɔ́ nyɔ́ Sedómɔgbɛ jí. Dɛgla avɔ a to yi mi. Kɛɖɛ mi se yovógbe ɖěɖě mɛ a? Hwetɛ́ hu hun sa. Nya ce gosín Danmɛ bɔ é dɛ lɛ́ɛ mɔ atɔ dán ɖé a jɛ tɔ mɛ wɛ ná vɛ́ mɛ. Mawu lé ajavun. Mi se yovógbe ɖěɖě mɛ a? Ee nɛ́, nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ nɔ xwedó Fɔngbe hwin ɔ́, lo nɔ xwedó tɛ́nwín lɛnwín tɔn. Ná byɔ́ mi ɖɔ jlé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, nǔxíxá lɛ́ɛ mi ɖɔ dó Fɔngbe mɛ din e ɔ́, kó yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ ce lɛ́ɛ yě ba ná se nyǐkɔ́ énɛ́ kpɛɖé ɖo yovógbe mɛ, mi ɖɔ yovó Français gbe mɛ nú mi. Hǔn atɛ mǐtɔn Facebook jí ɔ́, un ɖɔ ɖɔ gbɛtɔ́ 491, é bló 491. 491 abonnés. Abonnés. Din ɔ́, ényí ɖɔ mǐ wá yi atɛ mǐtɔn YouTube jí ɔ́, gbɛtɔ́ 911. Cége. Xɔ gbóhùntɔ́ ɛ tó Danmɛ gbe mɔ mɛ. Bɛ é ɖɔ nɛ̌ é ɖo yovógbe mɛ? 911 abonnés. Zaan ɖé din ɔ́, mi a jɛ yovó ɖɔ, mi lu ɔ́, mi a jɛ mɛ tó lɔ ɖe mɛ. Mɛ mɔ ɛ. Amǐ. Bɔ nú mǐ ka ná zé ganxixo nabí wɛ è ko kpɔ́n mǐ ná, Ee nɛ́, mi lɛ́ tínmɛ nɛ́ nú mi ta o. Ganxixo nabí wɛ è ko kpɔ́n mǐ ná ɖo YouTube ɔ́ jí ɔ́, un ɖi ɖɔ a kpɔ́n nǔɖé ɖo fí ɔ́ bá kpɔ́n. Ganxixo nabí ɖě è ko kpɔ́n mǐ ná ɖo YouTube ɔ́ jí din ɔ́, é bló ganxixo děgba ɖě kantɔn ko atɔ́ɔ́n nukún ɛnɛ adaɖé. Děgba wɛ mi ɖɔ mɛ? Mi ɖɔ lé bó ɖɔ afɔ ɛnɛ kétékété a mɛ. Děgba wɛ mi ɖɔ. Bɛ é bló nɛ̌ ɖo yovógbe mɛ? É bló 4195,5. Cége, ɖó mɛ ce lɛ́ɛ, yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ e nɔ wá jɛ hweɖelɛ́nu lobɔ yě nɔ, mɛ lɛ́ɛ nɔ yi YouTube ɔ́ jí dɔ̌n, bɔ e bɛ́ tó ló lě ɔ́, nǔ e ɖɔ mɛ lɔ lɛ́ɛ ɖe nɔ se ɖe a, lobɔ yě nɔ xo fɛn d'é jí gbɔn lɛ kɔ mɔ̌ nyí mitɔn a mɛ. É nyí ɖɔ é nyí mɔ̌ ɔ́, mi ná mɔ, mi ná mɔ toto gbe lɔ ha. Wɛ tún mɔ. Mɛɖaxó, a fɔ́n à? Ɖó é ɖo nǔkú ɛ ɖo Maxígbe mɛ ɖo fí. É kpɔ́n, mi ɔ́ é nɔ wá ko nǔ kpɛɖé kpɛɖé dó Maxígbe mɛ, dó Maxí tɔn mɔ̌ so. Ee mi ka gosín Maxí kán mɛ dɔ̌n, bɔ mɛ ɖé ɔ́ gosín Danmɛ, bɔ mi dɔn miɖée kplé lo ɖo bǔ e ɔ́, wǔvɛ́ ɖé ɖe kɔn tɔn ɖ'é mɛ a jí ɔ́? Mɛɖaxó, a fɔ́n à? É nyɔ́, é ná cɛ́ nú we, mɛɖaxó ADN. Azɔ̌ ɖěbǔ ɖe bɔ wǔvɛ́ gɔn ma ɖe mɛ ǎ. Wǔvɛ́ e mǐ nɔ mɔ ɖo Sedómɔgbɛ sín nǔwiwa mɛ ɔ́ ɖě ɖíe: yɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ yí yɛ lɛ́ɛ, lo ɔ́ è ka yí yɛ ɔ́, è sixú sɛ́ dó xɔ́ntɔn tóɖómɛtɔ́, mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, sixú sɛ́ dó yě mɔ̌ tlɔ́lɔ̌ ǎ. È ɖǒ ná wa azɔ̌ ɖo yɛ lɛ́ɛ wú bó ná to nǔ lɛ́ɛ ɖě bɔ́ dó ɖě wú, ɖě bɔ́ dó ɖě wú, cóbó ná sɛ́ dó bɔ é ná nyɔ́ kpíkpɔ́n. È ta yɛ ɔ́. Énɛ́. É ta mɔ xayavi ɖé mɛ. Énɛ́. Hǔn nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é nɔ kpɛn mǐ. É nɔ kpɛn mǐ kpɛɖé. Bɔ mɛ e ka nɔ wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖe. Mǐ hɛn ɔ́, mǐ ná yí mɛ, bɔ yě ná wa azɔ̌ mɔ̌hunkɔtɔn. Lo ɔ́, sɔ́ nǔ ma yá xi ɔ́, nɔví ce ADN, akwɛ́xó wɛ nɔ nyí. Akwɛ́xó wɛ. Énɛ́, hǔn wǔvɛ́ ɔ́ ɖokpó nɛ́. Wǔvɛ́ wegɔ́ ɔ́. Wǔvɛ́ wegɔ́ ɔ́. Mi a kpɔ́n jí wǔvɛ́. Un ɖɔ zaan ɖé din bó ɖɔ un jló mi a dó Maxígbe ɖokpó bɔ mi a sɔ́ énɛ́ dó, mi a nyí ɖokpó, mi a nyí bǔ ɖokpó énɛ́ dó. Wǔvɛ́ wegɔ́, mi ɖɔ dó Maxígbe mɛ nú mi. Énɛ́, hǔn wǔvɛ́ wegɔ́ ɔ́, é nyí Sedómɔgbɛ tɔn é ɖíe. Ganjí. Fí e mǐ nɔ yí yɛ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, ényí mɛkpɔ́ntɔ́ tóɖómɛtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo mǐ kpɔ́n wɛ ganjí ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ lé zunkankpá kabí atínkan mɛ, atínkpá, amavó mɛ, amafɛ́ ɖé. Amafɛ́ ɖé. Mǐ nɔ yi cí gbotɔ mɛ. Énɛ́. Bɔ é ná nɔ nyɔ́ kpíkpɔ́n nú yě ganjí, ɖó è nǎ ɖo xɛ lɛ́ɛ gbe se wɛ, bó ná ɖo lě e ama lɛ́ɛ ɖe, lě jɔhɔn ɖo ama lɛ́ɛ dán gbɔn wɛ, è nǎ ɖo mimɔ wɛ. É nyɔ́ kpíkpɔ́n nú tóɖómɛtɔ́ mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɖo Sedómɔgbɛ jí, bónú mǐ ka wá yi cí gbɛɖutɛn ɖé kó yi a? Mǐ yi cí nǔɖutɛn ɖagbe ɖé, alǒ tɛn ɖaxó ɖé mɛ, kplétɛn ɖaxó ɖé mɛ mɔ̌, ahɛn nɛ́. Bɔ é nyí fí mímɛ́ bó nyí fí jɛ acɔ́ ɔ́, bɔ mǐ yí yɛ ɔ́, lobo xlɛ́ xɔ́ntɔn mǐtɔn tóɖómɛtɔ́ mɛkpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ná nyɔ́ kpíkpɔ́n nú yě ǎ? Nǔ énɛ́ ná nylá ká wɛ a? É ná nylá wɛ a? É ná nylá ɖě a? Gbeɖé ma yí. Gbeɖé ma. É nyɔ́, a nylá. A nyɔ́ dada. A nyɔ́ kpíkpɔ́n nɛ́ yí. Ganjí. Énɛ́. Hǔn nɛ̌ mǐ ka ná wá gbɔn? Sɔ́ nǔ ma yá xi kpó ɔ́, akwɛ́xó wɛ ma. Akwɛ́xó wɛ. É ɖo nyǐnyɛ́ ɖɔ un jí lé, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́ vlafó ɔ́, è nǎ nyi ɖokpó ɖokpó d'é mɛ. Lo ná hɛn nǔ lo sɔ́. Bó sɔ́. Lo ná dó klavati mɛtɔn mɔ̌ din. Énɛ́. Lo ná yi cí hotɛ́lu ɖagbe, gbɛɖutɛn vivi ɖé. Énɛ́ bó ná ɖɔ doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasa fí ɔ́. Gbɛɖutɛn lélě wɛ mǐ ɖe. Énɛ́ ɔ́ nú yɛ wɛ la. É ma nylá nɛ́ ma. Hǔn mi ɖó kwɛ́ sín hudó. Mɔ̌ wɛ. Ná kanbyɔ́ mɛ ɖaxó mǐtɔn Mawulé ɖɔ un jlé. Ɖó mi ɖó wǔvɛ́ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ. Wǔvɛ́ lɛ́ɛ kun mi yi hudó mɛ. Kabí? Do. Mi kɛ un dó akpá énɛ́ kpékpɛ́ ɖě nú mi. Hudó ɔ́, mǐ ná sixú ɖɔ hudó ɔ́, mɛ ɖaxó, á vɔ ǎ, mɛ vo ǎ ɖó hudó e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ nǔ wɛ nyí ɖěwú bɔ dó ɖěwú bɔ è ko to. É nyɔ́, mɛ ɖaxó mǐtɔn, a vɔ ǎ. Wǔvɛ́ nɛ́ lɛ́ɛ kun mǐ dɛ̌dɛ̌ lobɔ mǐ yi kɔn nyi nǔ e hɛn ná ɖɔ un jlé é nyí hudó mitɔn lɛ́ɛ é mɛ. Gbɔn fí á lo dó gbe nú yě, mɛ e ɖo yɛ wún nú mǐ é, mɛ ɖaxó mǐtɔn lɛ́ɛ tɔn Swit Feri bó ɖɔ un jlé. Gosu lɔ tɔn ɖíe. Mi ɖó wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ, lobɔ é kun mi sɔ́ yi é nyí hudó lɛ́ɛ mɛ. Énɛ́, hudó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ. Mǐ ɖó hudó mɔ̌ taglomɛ ɖo asínánɔ atɔn, ɖokpó ɔ́ xɔ caki 300. Yege yovógbe mɛ. 300 000. Mǐ ɖó hudó portable Android. Énɛ́ dɔkpɔn mɔ̌kpɔn. Énɛ́ atɔn, ɖokpó ɔ́ xɔ caki 110. Mǐ ɖó hudó xóyínú. Énɛ́. Yovó ylɔ́ ɖɔ enregistreur. Énɛ́. Ɖokpó xɔ caki 60. Bɔ nabí sín hudó mi ka ɖó? Atɔn. Atɔn. Ganjí. Mǐ ɖó hudó azɔkwɛ́ta. Hǔn mi kló nɛ́ mɛ. Énɛ́. Nǔ e mɛ yɔ ɖɔ xó dó é. Énɛ́. Mǐ ɖó hudó atɔn tɔn. Énɛ́. Ɖokpó ɔ́, é xɔ caki 75. Ganjí. Nǔ e jí mǐ nɔ sɔ́ mɔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖó bó nɔ yí yɛ ɔ́, yovo ylɔ́ ɖɔ trépied. Ganjí. Mǐ ɖó hudó we tɔn. Ɖokpó ɔ́, é xɔ caki 60. Hǔn ɖo... Caki 60, 60 000 nɛ́. Énɛ́, 60 000 nɛ́. Énɛ́. Énɛ́. Hǔn ɖo kléwún mɛ ɔ́, nǔ e sín hudó mǐ ɖó ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá bónú azɔ̌ ní dó yi nukɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe nɛ́. Ɖěe nɛ́ mɛ, ɖó hudó ɔ́ nɔ sukpɔ́ sɔ mɔ̌ bɔ è nǎ sixú vlɔ́n bǐ dó kan ɔ́ jí ǎ. Mǐ ɖo nǔ wa wɛ ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá din é ɔ́, é bló xwe ɖokpó égbé yi hɔn mɛ. Un nɔ lɛ́ vɔ́ ɖo énɛ́ flín wɛ bónú yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ná tunwun fí e mǐ ɖe ɖ'é mɛ é. Hudó ɖé lɛ́ɛ, wǔvɛ́ ɖé lɛ́ɛ tíin bó dɔn hudó ɖé lɛ́ɛ wá. Lo ɔ́, wǔvɛ́ lɛ́ɛ kpá xwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖokpó tíin bó kúnkplá lě e è nǎ ján yɛ e yí lɛ́ɛ ɔ́, yɛ e wun lɛ́ɛ, lě e è nǎ ján yɛ lɛ́ɛ gbɔn é. Mǐ ná lɛ́ byɔ́ sín DCW sín afɔsɔ́ɖótetɔ́ axɔ́sú tɔn ɔ́ gɔ́n ɖɔ jlé, nǔɖé kúnkplá fínɛ́ ǎ cé? Ɛɛn, nǔ sukpɔ́ ɖe. Nú è sɔ́ kpowun bó tɛ mɔ̌ nyi wɛn kpowun ɔ́, mɛ bǐ ná tunwun fá. Nǔ e wɛ ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, nú è yí yɛ ɔ́, lobo sɔ́ wá lobo wá yi xwé gbe ɔ́, nǔ nukɔntɔn e è nɔ bló ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, è nǎ sɛ́n yɛ ɔ́ sín alɔnulókan ɔ́ jí. Nyɛ vɛdó sín ɖɔ jlé mǐ yí yɛ ɔ́ kpowun ɔ́ ko, mǐ ná sɛ́ yɛ ɔ́ dó, mǐ ná vun d'é jí kpowun bɔ... È bló gbɔn mɔ̌ wɛ ɔ́, mɛɖé sɔ́ ná kpɔ́n mɛ ǎ. Azɔ̌ tawun wɛ nyí bɔ è nɔ wa ɖo akpá ɖaxó ɖé ɖe bɔ è nɔ bló ɖo fínɛ́. Mi vlɔ́n kan ná kpɛɖé. Hǔn azɔ̌ mǐɖɛɛ lɛ́ɛ tɔn mɛ ɖo DCW, azɔ̌ e mǐ nɔ wa lɛ́ɛ hwe ǎ. Hǔn ényí énɛ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ mǐ nɔ bló ɔ́, énɛ́ ɔ́ ná ɖɔ nǔɖé nú mǐ ǎ. Lo ɔ́, azɔ̌ e mǐ nɔ wa lɛ́ɛ hwe ǎ. Hǔn é zɔ́n bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́, é kpɛn mǐ kpɛɖé. É wɛ nyí ɖɔ nukɔntɔn è yí yɛ ɔ́, è nǎ ɖe sín alɔnulókan jí, lobo ná zé yi ɖó mɔtaglomɛɖo-asínánɔ jí, lobo ná wa azɔ̌ ɖ'é wú. Azɔ̌ nukɔntɔn ɖěe è nɔ wa ɖ'é wú wɛ nyí ɖɔ lé, è nǎ sɛ́n nǔ e ma sixú yi to jí ǎ lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ sɛ́n sín mɛ. È nǎ ɖe xayaví lɛ́ɛ sín mɛ. È nɔ ɖe xayaví lɛ́ɛ sín mɛ. È bló énɛ́ gúdo lo ɔ́, è nɔ wá ɖɔ mɛ̌ ká ɖo xó ɖɔ wɛ? Mɛ e ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, è ɖó ná mɔ ɖɔ mɛ lě wɛ ɖo xó ɖɔ wɛ. Énɛ́, hwenu e mɛ lě yí xó ɔ́, è nǎ xlɛ́ mɛ ɔ́. Xlɛ́ mɛ ɔ́, bó ka ná lɛ́ vɔ́ xlɛ́ bɔ mɛ ná, è ɖó ná xá ɖɔ mɛ lě wɛ xó ɖɔ wɛ. Énɛ́. Nɛ́nɛ́ ɔ́, azɔ̌ ɖěvo wɛ nyí bɔ è nɔ bló. Hǔn ɖi ɖěe ADN ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, è nǎ xlɛ́ ADN. Xlɛ́ ADN bó ná wlán ɖɔ ADN ɖíe xó ɖɔ wɛ. Nǔ lě ɖɔ, nǔ lě watɔ́ wɛ n'i. É nyɔ́. Énɛ́ ɔ́ gúdo ɔ́, è nǎ wá sɛ́ nǔ ɔ́ dó YouTube jí. A ja ná sɛ́ dó YouTube jí gbé ɔ́, xó ɖé wɛ è nɔ ɖɔ bó nɔ dó kplá dó. È nǎ sɛ́ dó mɔ̌ ǎ. È nǎ sɛ́ dó mɔ̌ kpowun ǎ. Ayisú xwetɔ́ zǎn mɛ é ná kplá katlo gotlo lɛ́ɛ lo. Énɛ́. Hǔn énɛ́ ɔ́, xó énɛ́ ɔ́ è nɔ ɖɔ, è nɔ dó kplá yɛ ɔ́ dó sɔ́ yi YouTube ɔ́ jí. Nǔ énɛ́ ɔ́, wlán wɛ è nɔ wlán. Mi mɔ ɖɔ lé gbɛtɔ́ ɖěvo sín azɔ̌ wɛ nyí nɛ́. Énɛ́. Din ɔ́, ényí ɖɔ è wlán énɛ́ kpé ɔ́, è nǎ wá sɔ́ xó ɖokpó, è nǎ zé nǔ ɔ́ lobo sɛ́ dó YouTube jí. È nǎ sɛ́ dó YouTube jí ɔ́, akwɛ́ wɛ nǔ énɛ́ ɖésú nɔ ɖu ɖó jɔxwíxwí ɔ́. Jɔxwíxwí ɔ́, é nyí ayihúndanú ɖě ǎ. Gbeɖé. Hǔn énɛ́ ɔ́ ka lɛ́ kpé ǎ. Nú è sɛ́ dó YouTube ɔ́ jí ɔ́, YouTube ɔ́ ɖó lě e è nɔ sɔ́ nǔ dó YouTube ɔ́ jí gbɔn bɔ to hɛn ɔ́, é ná yá wǔ mɔ é. Hǔn é cí ɖěe è nɔ kɛ xɔ sɔ́ gbɔn é ɖɔhun wɛ. Mɔ̌ wɛ a byɔ́ mɛ tlóló lě ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ lé émí sɔ́ nǔ ɔ́ sɛ́ dó ɔ́, émí ɖó ná... Nǔ ɖé tíin bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ miniature, nǔ e mɛ lɛ́ɛ ná mɔ lobo ná zín alɔ dó yɛ towe jí bó ná kpɔ́n nǔ ɖó nyǐ wɛ nyí. Bó ná tlɛ bló nǔ ɖagbe bónú a ɖó ahan ɖagbe din. Énɛ́. Bɔ go e mɛ wɛ ahan ɖe é ɔ́, é gɔ bǐ. É gɔ bǐ ɔ́, mɛɖé tlɛ ná tunwun ahan ɖagbe wɛ ɖ'é mɛ ǎ. Éǒ. Hǔn miniature énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí nǔ bɔ è nɔ bló. Nǔ e è nǎ bló miniature énɛ́ ɖésú ɔ́, azɔ̌ vo wɛ nyí énɛ́. Bɔ mɛ e nɔ bló énɛ́ lɛ́ɛ, è nɔ ylɔ́ ɖɔ graphiste. Mɛ e nɔ wlán nǔ e nɔ kplá yɛ ɔ́ sɔ́ yi YouTube jí ɔ́, è nɔ ylɔ́ mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ copywriter. Mɛ ɖěvo e nɔ sɔ́ nǔ nú yɛ lɛ́ɛ bó nɔ sɛ́n lobo nɔ to bó nɔ ɖɔ mɛ lě ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ yě ɖɔ monteur. Énɛ́ yěɖɛ́ɛ lɛ́ɛ nɔ xwíse. É nɔ ta. Ta yɛ ɔ́. Nɔ ta yɛ ɔ́ ganjí. Bɔ é nɔ Hǔn mɛ énɛ́ lɛ́ɛ, azɔ̌ ɖěvo, azɔ̌ ɖěvo wɛ nyí mɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɖésú tɔn. Yɛ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, YouTube jí ɔ́, mɛ gěgé nɔ yá wǔ yi YouTube jí ǎ. Hǔn è ɖó ná kplá yě sín Facebook jí. Facebook jí, TikTok jí, Instagram jí. È nǎ kplá yě sín fí énɛ́ lɛ́ɛ bó ná wá yi se bó ná mɔ gbɛ. Bó ná mɔ gbɛ. Hǔn è ja yɛ énɛ́ ná bló gbé ɔ́, yɛ e è sɔ́ lobo zé yi ɖó YouTube jí ɔ́, è nɔ lɛ́ vɔ́ sɛ́n lobo nɔ lɛ́ vɔ́ wá to ɖěvo, ɖó ɖě è nɔ to gbɔn bɔ é nɔ yi YouTube jí ɔ́, mɔ̌ wɛ é ná nɔ dandan bo ná yi fí ɖě lɛ́ɛ ǎ. Facebook jí abǐ TikTok lɛ́ɛ jí ǎ. Hǔn è nǎ sɛ́n kpo, sɛ́n kpo, sɛ́n kpo bó ná sɔ́ énɛ́ sɔ́ yi lo, lobo ná wá má gbɔn gbɛ ɔ́ jí bǐ lo. Hǔn énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí wɛ mi nɔ bló ɖo yɛ mɛ. Ɖo yɛ mɛ, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ. Cóbɔ mǐɖɛ́ɛ lɛ́ɛ Sedómɔgbɛ kpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ nɔ mɔ. Ná mɔ. Nǔ lɛ́ɛ bǐ yí wǔvɛ́. Nɛ́nɛ́ lɛ́ɛ, ényí é nɔ vɛ́ wǔ nú mǐ blóbló wɛ, amɔ̌ nú gbɛtɔ́ gɔ́ nú mǐ sukpɔ́ ɔ́. Énɛ́ azɔ̌ ná yi nukɔn. Azɔ̌ ná yá wǔ yi. Ee ɖe. Bon, mi ka lɛ́ mɔ alinu e è nǎ sixú bló bɔ é ná yá lɛ́ɛ ɔ́, mi azɔ̌ bɔ é ná yi nukɔn. Ɖó mɔ̌ taglomɛ ɖ'así ná nɔ e mǐ nɔ zán din ɔ́, hwelélɛ́nu bónú azɔ̌wanú e è ylɔ́ Shotcut bɔ nyɛ nɔ zán bó nɔ dó bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ná ɔ́, é nɔ afɔ ní bɔ é nɔ jɛ aɖǔmínyɛ́ jí bó nɔ jɛ kúgbɛ̌kúgbɛ́ kú jí bɔ ɖó mɔ̌ agbɔ̌n ɖo mɔ̌ wú mɔ̌ ǎ. Ebe mɔ̌. Étɛ́ gbata ní ɔ́, é nɔ cí amɛ, é nɔ jó mɛ dó nyi fínɛ́ bɔ ayǐ, a nɔ mɔ fínɛ́ nɔ káká. É gbata ní ɔ́ nɔ. É nɔ se. É nɔ se, é nɔ mɔ wá bɛ. Hǔn mi mɔ azɔ̌wanú ɖé ɔ́, énɛ́ ɔ́, azɔ̌ nɔ nyɔ́ wa. Ee nɛ́. Gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sukpɔ́ dó azɔ̌ ɔ́, azɔ̌ ɔ́ é nɔ nyɔ́ wa. È sɛ́ mɛ dó glegbe, lo ɖa nǔɖuɖu bó sɔ́ nú mɛ ɔ́, lo sɔ́ kpata ó, sɔ́ aglankpa ó, sɔ́ ɖó así tɔn, lo lɛ́ za ali dó ní, bɔ azɔ̌wanú lɛ́ɛ kpé, bɔ gbɛtɔ́ e ka ná wa azɔ̌ é kpé ɔ́, énɛ́ ɔ́, azɔ̌ nɛ́ ɔ́ ná yi nukɔn. É má yá mì ányá mɛ lɛ́ɛ. Abǐ. Nǔ ka mɔ̌ bónú yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ ce lɛ́ɛ ka kpɔ́n ADN bó kpɔ́n mi mɛ bǐ, lo se, lo ɖótó Sedómɔgbɛ, lo lɛ́ kpɔ́n yɛ mitɔn lɛ́ɛ káká tɔn din, bó ka ɖɔ mì ná gɔ́ alɔ ɖé nú mi ɔ́, wlɛnwín tɛ́ tɛ́ è kan zán? É ɖó tagba ɖě ǎ mɛ. Ényí ɖɔ mi jló ná gɔ́ alɔ nú mǐ ɔ́, mi wlán nǔ nú mǐ ɖo Facebook jí, Sedómɔgbɛ. Mi wlán nǔ nú mǐ ɖo YouTube jí, Sedómɔgbɛ. É ka nyí ɖɔ lé mi ba bó ná ɖɔ xó kpó mǐ kpó tlɔlɔ lě kpowun wɛ ɔ́, mi xúxú alǒkan +229 98 88 98 30. Mi lɛ́ vɔ́ ɖɔ kan jí. +229 98 88 98 30. Nú mi xúxú alǒkan énɛ́ tlɔlɔ ɔ́, mi ná jɛ mǐ jí. É ka nyí ɖɔ lé mi ma ba bó ná xúxú alǒkan ǎ, bó ba ná ɖɔ xó nú mǐ ɖo WhatsApp jí wɛ ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ xó nú mǐ ɖo 98 88 98 30. Alǒkan ɖokpó ɔ́ nɛ́ mɛ. Ɖokpó ɔ́ nɛ́. É ka lɛ́ jló mi ɔ́, mi hɛn ɔ́, mi ná ɖɔ xó nú mǐ ɖo 69 50 10 10. 10 ɔ́ jí. Ee, bɔ è nǎ lɛ́ mɔ mi. Bɔ è nǎ lɛ́ mɔ mǐ. Bɔ ényí ɖɔ mi ba bó ná wlán nǔ nú mǐ ɖo email jí ɔ́, énɛ́ ɔ́, connectionworldwide1@gmail.com, énɛ́ mi ɖo mimɔ wɛ ɖo atɛ ɔ́ jí nɛ́. Énɛ́ dǐndín wá yɛ bɔ mi mɔ nɛ́. Ee nɛ́. É ɔ́, mɛ ce yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́, égbé tɔn ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ ná hú wɛ ǎ. Lo ɔ́, cóbónú mǐ kán adǎn fin ta ɔ́ lo ná ɖu bɔ é ná yi nu ɔ́, ná lɛ́ vɔ́ flín mi ɖɔ un jlé Sedómɔgbɛ. Nǔwiwa mitɔn e xóɖɔcá tɔn nɔ nyí Mawu xó flá gbɛ jí dó Fɔngbe mɛ. É jɔ din e ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́, é bló xwe ɖokpó égbé yi hɔn mɛ, lobɔ mǐ wá yí yɛ yětɔn, yě mɛ totín Sedómɔgbɛ tɔn lɛ́ɛ tɔn, lo sɔ́ xlɛ́ mi lě e yě nɔ wa nǔ gbɔn é. Nǔ tɛ́ tɛ́ yě ka nɔ wa ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá? Hwetɛ́nu nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn ka jɔ? Nɛ̌ é ka bɛ́ gbɔn? Mɛ ce lɛ́ɛ, yě tínmɛ lo ɖó xa káká tɔn jɛ din. ADN Gold, un dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, bó ɖɔ nú jlé afin ta yi nu ɔ́, afin xó ɔ́, é nɔ gbo. Ényí mɔ̌ hǔn, ajanǔ gba xɔ bó sɔ́ gǎ sɔ́ slɔ́ ɛ mɛ. Ényí xɔ ɖagbe.